Nasib dhâddhi jhândhâ maranga. Apa èkalakowa rè? Èjhuwâl kocor pita arapa? Kocor Arab, kocor India, arè dhâri Jepang rè. Untuk na'-kana' ngodâ. Samoga laris. Amin. Tara juwâl ghâllu. Tuh, kocor, kocor. Kocor. Cor, kocor. Kocor maranga. Kocorra jhândhâ anga. 500-an. Beli satu langsung maranga. Di mana manusia, ma' tadâ' manusia sakalè? Juwâlâ ka pocong, Mi. Hai. Cor, kocor. Kocor maranga. Lu apa sè beccè', Wan? Engko' mon nemmonè enjâ' rè terro pas abinè polè. Itu mau jodoh kembar. Iyâ, glowing, rè. Glowing. Bâ'na dâ' remma. Arapa, kok? Abinè, Bu, anan, Bu. Rajâ binèna. Hah? Rajâ binèna. Bo. Oh. Mon nèko abinè, ya, abinè. Kok ta' enga' ka anan sakalè. Iyâ, biasa. Nyarè tongkèng la towa apa? Torotè. Bisa nyarè lagu lu kadâ'. Ker, ker. Enggak tuli binè. Wah, ker-ker lagi ngodâ. Bo. Kocor, kocor. Kamu beli ya? Kocor anga', Lè', Bu. Iyâ, rèng juwâl kocor. Alhamdulillah, bâdâ rèng mabâr, macem-macem. Bâdâ kocor Arab. Ngghi, Bu. Kocor mira-mira. Bâdâ kocor India. Bâdâ kocor Jepang, Jepang bâdâ. Jepang. Ame buntu Korea. Bâdâ. Arè bânnè kocor, ajâ ya donat, donat. Bânnya' misisè, misisè celleng lo' bânnya' kènè, Lè'. Mun rèya. Kan 500, pèra' 500. Rasai. Mun donat ta' saèbu. Ini rasana. Bisa kor major. Aku melarat jago boy. Penita belajar. Oh. Tambah ta'an, boleh tambah ta'an, tak belajar. Mara di ma pèssèna? Arè ma' potè, ma' bersih glowing. Mon rèya khusus na'-kana' ngodâ, arè dâri Korea rèya, glowing pènggir mira rèya, eh. Kanjiyânna ko' patanya, iya, rèya. Iya. Tang eppa' ta' pernah èdina jâ' magelan di' binè. Arapa? Apa katana? Embo. Oh, pora. Oh, lako aben, lako awan. Iya. Ya, beri rèya. Beri rèya arèya matoron kolesterol, arèya sè dâri Arab. Bânnè, bânnè kolesterol. Apa? Kolesterol. Aro sè teppa', aro sè lempor, aro pakoros, bân arèya matoron kolesterol, telor. Iya. Iya, embu pas ta' kèra kendor, jâ' mon beri. Kan berombaan, ya? Mon arè larang rèya, arè du ibu rèya, mon rèya. Sè dâri Arab, kok jhâu polana sè nangghâ. Mon rèya khusus dat ngodâ, dâ. Iya, rèya kabâ'ân rèya. Ma' bisa? Iya, mon rèya ta' anu jâ' khasiat ta' rèya, oh, na'-kana' berarti jât ngodâ ta' ollè beri sè anu. Mera jât, ngono sus jât. Iya, ngodâ sè jât. Glowing, sè potè, ro. Iya. Bi' mera pèngghirâ. Kènè' mera pèngghir. Ah, iya, jârèya sè bagus, jârèya perawatan, jârèya. Harus mera pèngghir. Aotang, ollè aotang. Mon, hah? Aotang, engko' wa' nangghâ ka Arab, bân aotang, nompa' kapal ngabâng. Kok dina, transfera kan? Transfera 500 euro. Major mara kemma pèssèna, major. Rè ko' ta' andi' pèssè dina, major lebbhur. Arèya polè. Dong udah tadâ' pèssèna rèya borom. Lebbhur ngandung jât lo' kabin. Dina sè ngandung jârèya pas sè lebbhur. Dina, embu' dâggi' soro major. Palang. Bu' Syahrini, mara Bu' Syahrini, bân mellè Bu' Syahrini. Mellè bân, Ma'. Ya, bân beri. Iya, mara Bu' Syahrini. Ya, ya, din bân ya. Mon din bânnya' sè coklat tengnga'na rè Bu' Syahrini. Oh, la towa. Jârèya mon onto' orèng binè' Bu' Syahrini. Iya, jârèya. Nyer-nyer è tengnga'an. Iya, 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 Bu' Syahrini. Entar nyer-nyer. Ah, arèya coklat tengnga'na jâ', jâ' Bu' Syahrini. Kok ghun beri dâtto? Iya, dorem mon nyotangè kana. Dina embu' soro major. Kem berapa? Jârèya saèbu. Burung amun saèbu. Macem-macem, pakan. Sakalè otang major dâggi'. Nanggung ribuan mul, kerja. Lho, lho, kor sajârèya pabâli, ta' mènta cècèk kaki. Eh, nggak ada di depan, ada dikit bagi. Mè' toron kolesterol aja, arè mon paè ka kanan kok, dâri medhek. Iya, din bân. Toron kadâ' din bân kita abinè. Bân ta' abinè, teh. Bân ta' abinè, macem-macem. Kèro di mana? Kèro, paè ya boleh bâdâ tong aki, berarti jârèya. 2.000, 4.000, 3.000, 4.000, 5.000 kabbhi. 5.000 din embu' dâggi'. Din Bu' Syahrini rèya 1.000. 5.000, 5.000. Bân ajâr kè, jârèya 5.000, jârèya la, mon aotang, mon donat jârèya 5.000, mon aotang, mon anu. Cè' larang. Bilâng ko' sè ngebbhul tomang mon ta' èpalarang. Kèr, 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 mon khusus, Pak. Apa jârèya sè nyaman, jârèya pèngghir jâ nyaman, jârèya cakep celathong-celathong jârèya. Jârèya ka kèr-kèr la ko' è bâru. Eh, cakep pèngghir bis-bis, bis, na' celathong jârèya nyaman. Coba sè jârèya ta' kèng sè om, kan? Sè om arèng. ya sila la, anu, bengak macam. Major, ah. Embu' dhâggi' rowa majâr, ko' nyoba, yâ. Anu, tokang jhuwâl kocor padâna rèng pasar. Buh, jhu' laut, kocor, kocor. Arèng bulân. Ella, arèng ko' mengnga' ka sè potè. Coba, coba rasaè, rasaè, rasaè. Yâ, Bu, teggu'. Kakan, kakan. Rasaè, teggu' lu. Rasaè. Buh, teggi' bâgi kabbhi kèr-kèr-kèr è dârèng, arè. Nyaman, mampo. Oh, ngala' sè mèra è pèngghir. Nawaitu samawati, ana hada'i. Oh, jârèya bân rèng pasar, jârèya bân. Mèni pasar. Bismillah, bismillah, Allahumma ya. Jârèya rèng tèdung, bân. Pas lo, lo, lo. Bismillah. Aji towa. Oh, bismillah. Ini beri tanah bima. Ah, sè teppa'. Begini ada benar. Itu saparo. Menen dhâri adâ'. Kakan, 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 coba. Rasaè. Dârma. Nya bânnya', Cong. Nama, Bah? Memang cem. Tè, tè. Naon, tè? Naon, tè? Apa, Bang? Bu, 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 bu. Cong! Cong! Terus, terus, kotor, ya, dong. Harga gini. Oh, minum, minum, minum. Bang! Buru, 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 buru. Tunggu, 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 tunggu. Apa? Yo, yo, yo. Buru. Bang! Tukang kocor. Buru, tukang kocor, orang bilang apa kocor katanya? Ayo racun, tak bisa, Dok. Mana tak, Bang, dulu? Gua tak palang. Tak beres tukang kocor, ah. Kayak temmo arèna, èraddhâ' la jhuko'. Eh, penyek-penyek ghuring ko'. Patemmo arèna bâ'na, yâ. Eh, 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 tokang kocor. Apa? Bâ, jhâ' ghun pa-apa'an tang kanca robbhu, ngakan kocor bâ'ân. Lo, cem-macem arè, anu, higienis, tang kocor. Higienis, higienis, dâ' remma robbhu. Iyâ, jhâ' kèng matè, iyâ, palèng. Dâ', ta' bisa, jhâ'. Usaha anu dimbâ'ân rè, kocor ta' beres, jhâ'. Apa? Mara. Ella rè. Jhâ' cem-macem. Bâ, aghâbây dâ' remma'an kocor rè, bân. Bâ, arè engko' nangghâ ka India, bân. India. Kalenger-kalenger bârâmma. Mon jhâ' ghun èberri' terros bân jhâ' ghun anu. Jhâ' anu. Jhâ' anu, jhâ'. Ah, terros bân, terros bân bârâmma. Bân ta' tanggung jawab sakalè rèya. Kok ka dia? Terro, toko kerja, macem-macem. Marèn. Oh. Bo, bo. Oh. Mara teppa' tanggung jawaban. Tambui tibi, tambui tibi. Enjâ', bâ'ân rè, ta' beres kocor. Kocor apa, Diman? Arèya kocor dâri India. India. Kan kamateyan, ma' India, odi'. India. Ah. Odi' mon anu, mon malem. Apa jârèya? Wah, mara teppa'. Arapa? Arapa? Mara rongko', mayu. Arapa? Bo, hah? Mayu, Lè'. acara apa? Bo, mayu. Mayu, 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 mayu. Mara, buru, mara, mara.